Ani bumo Santumoni Gisia Odigari, Wagurdaoni khandan, Wagurdao Gisiani khandan. Era jini phatri, ajun mung jalangkha. Hamjanon phatri, Dialao phatri, Dialao na, Dialao phatri. Bo nangjaoba thibani, ang yaothai khuthai, habson yaothai khuthai, dara disa khe, madaini dara disa khe, thi khnare du, serba khnama bo eraola khna laphure, ang misa grao jothaoya, misa grao jonang, bap nangnang, hok grao jonang, dormo athaonang, raji khnanang, raji hamjaonang. Jini bak jungla, pasu dimansa, balang dimansa, maseng robondi jihi, jelangni maseng robondi nukha dengdo jihi, hagrani bari yungthi kuthi jihi, jelang dengdo, hathi thai jiba, bathai jiba, gathai jiba, gathai jihi, hagrani yungthi kuthi jihi, arekho dimani, disni diyaba, phasin phaiyaba kho, naisoyaba, nusoyaba, phaiba naisoyaba, nusoyaba, makhuri mithi risoyaba, phakhuri mithi soriyaba, mithi soriyaba. Disni didada, phasin phaidada, didu didada, disi thaoya kho, dophruyaba, hamya dao. Hamya dao mane pharman, hamya dao mane. Buma, buma khe, lamra sina dibra siniha, phaisuba naiba ha, thangba, thangba ha, saosi thangni giriya na nang, pharman thangdada. Buha, buma khe, yasing juriya phong ha, pondep jang, jaodada phaikhlaban se, hamya dao, buni bumung pharman there. Bukhe, disi thaoyaba, piti smaoyaba, phalang smaoyaba. Phaiba ringyaba khe, palamba thiyaba khe, duphuruibala 33 krukti, madaiju, haidiju, sigengju, hasong raja. Amga madaila thisu phiya, kobukho, jimung rijuyaba, kemung rijuyaba la, pasu dimansa, balang dimansa, arekho dimajang sod rijauyaba, Thong raja, Bong raja, Adao pha, Mere pha, Luri pha. Luri pha ni bsa se Grang Gisim. Grang Gisim ni bsa, didao thoyaba, Wagurdao gisia, basa bari ha, statue gaiyaba, Sinno, buni phrangla, Gunam dao gisia jakhala, Joroha dongyarao gisia, Maibling dao gisia jakhala, tengkha, busila, jungjang masimung thikhabo, raja saoha, Semkhor maha glaiba, dual neba na haba haora thaoba, Semkhor maha, busibo Maibling dao gisia, Digu dao gisia jakhala, mulukha, di gojoriyaba, haphai haphai ha, giriyaba, haphai ha, di gojoriyaba. Ko, bu jakhala, Digu dao gisia. Gisia ni, Digu dao gisia ni bsa se, gisia ni bsa se, san nisan. Bunphrang se, khimrai se, sristi jaba. Bo kharmin buthu la niyan totally dongthala dukho. Madai duha ani ha sawa bol dongbani. Kharmin dongkho, badira dongkho, memory hambaikho. Bakhaliba serba thangma nangkhala, thangla phure. Ang misa grao jothaoya. Ko ani anu kharmin dude A K Z. Odebani jungde daikho jigin ragaima nangba, daya jigin ragaima nangba, sengma jigin tharma nangba. Sengma jigin tharma nangba. Jing thangya thikhala, gisia thangya thikhala, madaibo thangya, haithibo thangya. Jonthaima tharma nang, jonthaima tharkhase, madaibo thangba, jing thangma nangdo. Misen ba bo, misen ebeng graothai, duha bortoman. Jini bo, Joroha dongyarao gisia buthu, do busini yabo yaothai khom jakha, jung dangyaba jung lijangla panla daikho jang, panla daikho thire, Demra glaiyaba masi dong, aro odehe kumbur gada dongyaba jakha thikhala. Langlai daikho. Bo Langlai daikho ha jonthaima jayaba jakhala, Demra hala jonthaima ode giri, jonthaima thiya, thithaila, jathaila masimung, thithaiya, kisa dara gibin, Hasao raji hala jonthaima there, Demra ha jakhala tengya there. Hasao raji hala tengya ma jayaba jakhala Barwa ni sablai saokaba. Demra hala bunung saokaba nu tengya. Aro buni saokaba jakhala Barwa, thijakhwa jungda, Barwa there. Ko odehe, buha jakhala, Langlai daikho jakhala, Daola guphu. Busini madai bubra jakha thikhala Hupher, Hupher madai. Oraha sengmuk sini dong. Bo sengmuk sini dongyaba jakhala Daola guphu. Magin dong masi jakhala bo tenang, peluka. Bo masi Hupher. Daola guphu kisong masi dong, Jalamai dengya. Aro dehe Khemresa niya bo pharman yaoyaba dengya dong. Aro dehe Thaosensa niya bo dengya dong. Ar Khemresa masi jada Langkhan dengya dong. Ko, ode Hasamsa bo pharman la thaidu dikha busila sengla bengmaiya. Bo satjon bo Langlai daikho ha bo bra rao jai dong bra. Bukhola junu gisiya jada da, anmung Santo Mintire. Manaha baba, yaothai galangba, khudai galangba, aju Semdi Khunang. Yaothai galangba, khudai galangba, ko bunung. Junu ora de chonthaima tharba, chonthaima tharma, tengyama tharma, seng tharma, tara dise nephama, nephare. Eraha Hasao raji ha jini chonthaima gisiya tara dise dangbalai. Businiya susuya kho, soyaba karthai suya kho, gisiya thikhenu dongba si karthai maitharma, odebo nidauya. Jingla manang phrang raj montri jai dongyarao bani, okado gisiyan montri jai dongyarao bani, manang khararao yaothai galangba, khudai galangba ni, jini ala duhala, eke jet kharmin, mi senyaban bo donglaba se, odehe, thongobong gayaban bo donglaba se, hakhorma mi senman, hakhorma gayaba bo, hakhorma khuyaban bo donglaba se, turon khuyaban bo, graothai bo jini ala, eke jet donglaba se, jini ala graothai da jamthaoya. Madai rao nung songsai langba, madai rao boi langba. Tara nepha langba, disi nepha langba ni. Phiti dong dosi, phalang dong dosi. Tara gama thaoya, disi gama thaoya. Marsi gama thaoya, marsa gama thaoya. Dibu di jamthaoya. Au. Ko, odijang ibu tara butu de yaoi manangba. Aro lonyarao bo lon manangba. Yaoyarao bo gibi khe yaoi manangba, ode jang muluk duha sulihi dong. Tabai kli khe nangda, Langlai daikho bo, madai khlim laphure, mi senya khabo jungla ojang la mi sen thaoyaba mi senya, mi sen mangkra phai la aniya dongba mung, dongkhabo dabo tara la, Panla daikho de mi sen re, bo Langlai daikho de mi senya. Iba bo, Longmailam daikho abo mi senya. Ko ole, mi senya ba jaka maktham mabri dong. Daikho abo dongba si daikho mi sen blaiya. Thikhabo daikho nung, min daikho nung. Ko, ang ole di khna dila do. Ajuni mobile la, misa garok jo thaoya. Hok garok kho jo he se chuma nangba se, odebani khrip khe khna riladu. Ani graothai iba nung jamkha. Ani nolai de Langgai thire, Hingjuri bo thire. Jung gada ni phrang bo, ani bujung Semdi Khunang jajungba, ai jung jayaba Semdi Khunang bojom jakha thikhala, waor dao gisiyani, bojom montri jiyarao bojom se, jukkhana abo, khrip bo montri ji phaiyarao, kachase montri kachan raba se, olai yaba bojom, aju aro oja Hasunsa ni bising ya jakhala, Gobind Chandra, Lokhi Chandra, Krishna Chandra ni yahon hala, Norosing, Semdi Khunang jaba. Boni yaona paiglai kha, giri kha, tongkho bongso de tongbong, lekha bo busi, yaoi ginyaba giribani, ar khasar an thangphin lakha. Laisi laibra khorep langphin lathar kha. Ode janana, aju ni yahon, aju Jogendro ni yahon, kisia, Semdi Khunang yahon, aju ni yaothai khuthai laphaiba, suli sengphong biyali julu kho riha jaoba, aju ko buha aju thilangba, Hasunsa de gibi, thikhabo Semdi Khunang bojom niya. Thana nusi mulukha, nusi ulta pulta khlaima, subung kho marsi besa kho, moksa bairi bele khlaima, jubu besa khe bairi bele khlaima, jubu hojaro jubu kho bairi bele khlaima, marsi besa kho muni besa kho ulta pulta khlaima, dongya kho giri thima, giri kho dong thima, diaphang kho dikhor khlaima, dikhor kho diaphang khlaima. Thilangba aju Jogendro, bukrao thai duha, tini bising supai kha, marsi besa kho muni besa kho ulta pulta khlaidu, toktar nombor khilimili khlaidu, subung kho moksa bairi bele khlaidu, tangni pharangya khlaidu, jini pharangya khlaidu, amang khlaidu, dimang khlaidu, jadi sijaore, thikhala bide jadu, bide jare. Sawa bumai nangkhala bide jare. Khrip thar mailadu. Odelai nong jadi sijaoba, thikhala khrip dukhu nangladu. Sawa bumai nangyaba bide he saba, odelai jadi sijaoba, thikhala jadi sijaoyarao bo dukhu maidu, haidi maidu. Tangthor mithiya, sithor mithiya, dongyarao de phrik phrik donglaba. Ko, bu gideng gideng somaiyarao jakhade bara mainang, bara mainang, khaise niba, berse niba, serba nomor kho rebna riha jaba, era jadirao gibin gibun jadirao jang, namu baijuya, khurmu baijuya jaba, bukrao thai kho bo nose lonma, hamsi pathai kere, manangba aju thilangba, Jogendro thilangba, Semdi Khunang bojom de niya busi de. Manang raja Somrang bo, busi aju Norosing, Hasunsa, buni, bunung yaoinan phaiba ha, buni an sel gere, duha bu barang phrang sel maiba bu, barang merka mainan duba. Bula Hasao rajini sibumsula amsin lonsen do. Londa dala jaya, jar jar dongla khanong, namula gere, buni sila namu khusa smaiba. Smai aro se namula smai bati. Odebani namu smai menangya, jar jar dongla khan jakha, saosi khubo. Jung madai juthiya, sengi juthiya, haiti juthiya. Khrip boilai nong. Jan jan dongla basa majang kha, majang yakha bo. Dongla basa, saosi khubo musti dong menangya, saosi khubo josen dong menangya, serbani tothar kho serbani riba jaya, serbani tothar kho serbani khamsan rihaba jaya. Tothar da 42 nong, ek brang 42. Buku la kiri bo tharmai do, buku ulta pulta khlaiyarao bo dakhlai, lonyarao bo talon. Mamarao babarao, ang ibu karako jo hi tini khanar dia lado. Tini bosom ti bising ha. Juthai.